ሰላመትና ትከበቶ ምን ትረይም ወአቅሩብ እንዴ ጋኩም በርናምጅና ታብዖ ለህሌኩም ሔሰም መተቅብለት ቴሌቪዝዮን ኤረትርያ እንዴ አተላሌኮ አክባር ቀድም እግልኩም ወእሰልፍ ለዐባዪ ርእሱም። ርኢስ ሶማል ናይ ኤረትርያ ዝያረቱ አትመመ ወዐዱ አቅበለ። እት ምዴርየት ጋላ ነፍሒ ዐማር ሐርስ ፍገሪት ሰኔት ለሐቅቅ። እት አቅሊም ግብለት አትሐያስ ክዳማት እሕሳእያት ገብእ። እስራኤል ህጁማታ እት ቀዛ ክምሰል ልተላሌ ተአክድ። ጅምሁርየት ኮንጎ ቅዋት ካርጅ ምን አራዲሃ እግል ልፍገሮ ትላኬት። ፈረንሳ ዲብ ኒጀር ፍሩር ለጸንሐ ዴሻ እግል ተአፍግር አንበተት። አርእስ አክባር ታብዖ ጸናሕኩም፣ አዜ ህዬ ዲብ ተፋሲሉ። ርኢስ ፌደራልየት ጅምሁርየት ሶማል ሐሰን ሼክ መሕሙድ ዲብ ኤረትርያ ለወደያ ዝያረት ሽቅል እንዴ አትመመ፣ ዮም ሳዐት 8:30 ምን ባጽዕ ሳርሐ። ርኢስ ኢሳያስ አፈወርቂ፣ ወዚር ካርጅየት አሰይድ ዑስማን ሳልሕ፣ ወዚር ርዝቅ በሐር አሰይድ ተወልደ ቀላቲ፣ ሓክመት አቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ አሰይደ አስመረት አብርሃ፣ ቃይድ ቅዋት ጀው ሜጀር ጀነራል ተኽላይ ሀብተስላሴ ወቃይድ ሀይአት አርካን ቅዋት በሐር ኮሎኔል መልአከ ተኽለማርያም ዲብ እድንያይ መከረይ ጥያራት ባጽዕ እንዴ ሐድረው ሳርሐው። እተ ናይ ክልኤ አምዕል ዝያረቱ ርኢስ ሐሰን ሼክ መሕሙድ እብ ርኢስ ኢሳያስ አፈወርቂ እንዴ ተላ፣ እት ኤረትርያ ናይ ፍንቱይ ቅዋት፣ ሜካናይዝድ፣ ቅዋት በሐር፣ ጀው፣ ተድሪብ ነስኦ ለህለው አንፋር ዴሽ ዐዱ ዲባ በጽሐ እቱ ወክድ በቃዐት ለከስበው ተድሪብ ለሸርሕ ዕፌ ትቀደመ እግሉ። ርኢስ ኢሳያስ አፈወርቂ ወርኢስ ሐሰን ሼክ መሕሙድ ሰንበት ዐባይ 8 ኦክቶበር ሐቆ አዝህር ዲብ ቃዐት ሀገር እተ ወደው ህድግ፣ ዲብ ጠወሮት ዕላቀት ክለ ለጀሀት ወናይ ሕበር አህምየት መንጠቀት ተጠውራቱ ሀድገው። ርኢስ ፌደራልየት ጅምሁርየት ሶማል ሐሰን ሼክ መሕሙድ ዲብ ዮም 8 ኦክቶበር ሐቆ አዝህርቱ አስመረ ለአተ። እት ምዴርየት ጋላ ነፍሒ ዲብ 400 ሄክታር ሕፍዘት ማይ ወአትርበት፣ ዲብ 500 ሄክታር ሄኒ ናይ ካርዖት መዳንን በራምጃት ዲብ ዐማር ሐርስ ለልትሐመድ ፍገሪት ክምሰል ትረከበት ምኑ ትሸርሐ። መስኡል መክተብ ሐርስ እታ ምዴርየት አሰይድ ሀብተማርያም አመናይ፣ ሐድ 300 አልፍ ሸትል እብ ደረሳ፣ መዓያ፣ መአሰሳት ደያናት፣ ሸቃለ ሕኩመት፣ መሓብር ወአፍራድ ዴሽ ሸዕቢ ወቅዋት ድፋዕ ክምሰል ትሸተላ፣ ዲብ ዐድ ረአሲ፣ ዐድ ድቀ ወዳዕሮ ጳውሎስ ህዬ አከረት ወአሸረዐት ክምሰል ትሸቀ ሐበራ። ሓለት ሐርስ እበ ከስስ፣ ምን ዝያድ 12 አልፍ ሄክታር ለልትሐረስ ምድር፣ 8800 ሄክታር እክል፣ ሐድ 2770 ቅርጡጥ፣ ሐድ 450 ሄክታር ጀራዲን ክምሰል ተዐመረ እንዴ ሐበረ፣ እትለ ሰነት 147 ሄክታር ዘርእ ሽንራይ ወጂብ፣ ድንሽ፣ ዓይን ዐተር፣ ፉል፣ እድር ልትባዛሕ ክምሰል ሀለ አብርሀ። ሙዲር ለሙዴርየት አሰይድ መሐሪ ዮሐንስ እብ እንክሩ፣ መስኡል እዳረት ደዋይሕ ዳዕሮ ጳውሎስ አሰይድ ፍጹም አርአያ ወምን ልጃን ደገጊት ዐድ ረአሲ አሰይደ አክበረት ተክለ ዲበ ሀበው ሐብሬ፣ ፈድል መሻረከት ሸዕብ ወቅዋት ድፋዕ፣ ኬወ ሕፍዘት ማይ ወትርበት ዕውትት ክምሰል ትሰርገለት አሸረው፣ ወአርድ አስክ ለእተ ሐረስቶት መታብዐቶም እግል ለአዚዶ አትፋቀደው። እት ሙዴርየት ጋላ ነፍሒ ለሀለ አርበዕ አሽራም ወከዛናት ዮም ዓመት ሰሩ ክምሰል ትመለአ፣ ለ12 ሄኒ ዝያድ ሰር ክምሰል ጸብጣ ለሐብሬ እብ ተውሳክ አትአመረት። በዐል መቅደረት ሸትል አሰይድ ፍሰሔ ተስፋሚካኤል ወመስኡል መርከዝ ሸትል አሰይድ ምስግና ዘርአይ እብ ጀሀቶም፣ ሕፍዘት ማይ ወትርበት እግል ትተላሌ ለትሸተለ ዕጨይ ህዬ መራዐየት እግል ትግበእ እግሉ ትፋነው። እት አቅሊም ግብለት ክዳማት እሕሳእያት ሳፊ ወሻፍግ እግል ልትአከድ፣ መቅደረት አዳም ወአላት ልትጠወር ክምሰል ሀላ ተአመረ። መስኡል ቅስም እሕሳእያት ወንዛም ሐብሬ አሰይድ ፍጹም ገብረእግዚኣብሄር፣ ዲብ ዮም 4 ወ5 ኦክቶበር፣ እት ማይ ዓይን ወጸሮና እግል መስኡሊን እዳራት ደዋይሕ ለብእቶም ሸቃለ ሕኩመት እት ሀበየ መሓደረት፣ ዲብ ሐብሬ እሕሳእያት እብ ዓመት፣ ምስል ስጅል ለትወለደው፣ ለሞተው፣ ለሀደው ወለትሀደው ወለትሓደገው፣ ሙዴርየት ለቀይሮ ወሸሃዳት ለገይስ ሸርሕ ሀበ። ሀደፍ ለመሓደረት፣ ራትዐት ሓድረት ሐብሬ እግል ትትጀማዕ ዲብ ወክዱ እግል ለትከስሳ ጀህት ሐበሮት ክምሰልቱ ለሸርሐ አሰይድ ፍጹም፣ ሐብሬ ራትዐት እግል ቀራር ራትዕ አሳስ ሰበት ቱ፣ ምስል እሕሳእያት ዲበ ገይስ ቀድያት ለሸቁ ጀህት እብ ተአስተህል እግል ልሽቀው ትፋነ። አህምየት ናይለ መሓደረት ለሸርሐው መሽተርከት፣ ለለአትሐዘ አላት እግል ልዳሌ እግሎም ሄኒ ዲበ መናሰበት አትፋቀደው። ፈሀም ወፈዛዐት መጅተማዕ እብ ዓመት፣ ናይላ ተእሲር ለቦም ጀሀት ህዬ እብ ፍንቲት እንዴ ዐባ፣ ዛሂረት ጥጋዕ ዲበ ደህረት ደረጀት እግል ትትከሬ ለአመመ መሓደራት ዲብ ሀይኮታ ትሀየበ። ዲበ መሓደረት ምን 12 እዳራት ደዋይሕ ምዴርየት ሀይኮታ ለመጽአው መስኡሊን እዳራት ደዋይሕ ወልጃን ደገጊት፣ ሐካይም አጋር፣ ወካይላ ፍራዓት ወዛራት ሻረከው። መስኡል ክዳማት ዓፍየት እታ ምዴርየት አሰይድ ሐድሽ ፍትዊ፣ ጥጋዕ እታ ምዴርየት ምን ቃትለት ሕማማት ምን መዓላ፣ ፈሀም መጅተማዕ ዲብ አብሳር ዳፍዖቱ ክምሰል ትወቀላ ወደዋ ሰበት ትወጀዳ፣ መደረት ለሕማም ክምሰል ነቅሰት፣ ምናታ ዛሂረት ለሕማም እግል ትትከሬ ወፈርሀቱ እግል ትትሸነክ ዝያድ ጅህድ ክምሰል ለአትሐዘ አፍሀማ። እት ፈርዕ ውዛረት ዓፍየት አቅሊም ጋሽ ባርካ መስኡል ውሕደት አትፋዝዖት ወሐብሬ አሰይድ ሱልጣን ሐጎስ፣ ሕማም ጥጋዕ እግል ዳወዮት ምና እግል ዳፍዖቱ ለገብእ ጅህድ ሰበት ከብድ፣ አብሳር ዳፍዖት ዓበዮት ምህም ሰበት ቱ፣ መዋጥኒን ጎማት ሰብ ምህነት ዓፍየት እግል ልትከበቶ አትፋቀዳ። ሙዲር ሙዴርየት ሀይኮታ አሰይድ ሸይኽዲን ሳልሕ እብ እንክሩ፣ መስኡሊን እዳራት ደዋይሕ ወልጃን ደገጊት፣ ምን አግዳ ዲብ ፈዓልየት ለትትኤተን በራምጃት ሰበት ቶም፣ ዲብ ድዋሮም ምስል ለህለው ሐካይም አጋር ወብዕዳም ሰብ ምህነት ዓፍየት እንዴ ተዓወነው፣ ዲብ ዳፍዖት ጥጋዕ እግል ልክደሞ ትፋና። መክተብ መሕበር ወጠን ሸባብ ወደረሰ ኤረትርያ ሙዴርየት ባጽዕ ምህናት ቴክኖሎጂ ኮምፒተር፣ መዲድ ክጡጥ ከህረበት፣ ምን ኦሮት አስክ ሰለስ ወርሕ እብ ፍዕል ወነዘር ለአድረሰዮም 101 ሸባብ ዲብ ዮም 8 ኦክቶበር አድሐራ። እተ ሙናሰበት መስኡል ለመክተብ ሻብ ዳዊት ተኽሎም እተ አስመዐ ከሊመት፣ ለተእሂል መቅደረቶም እት ፍጥር ወሰንዓት እግል ልፈትሾ ወናይ ፍጥር ቅድረቶም እግል ቲዚድ ክምሰል ሰደ እንዴ ሐበራ፣ እብ ደረጀት መዲነት ባጽዕ ናዲ ፍጥር ወሰንዓት እግል ልትአሰስ ክምሰል አትናየታመ አፍሀማ። ሙዲር መዲነት ባጽዕ አሰይድ ሀይለ አስፍሃ ሄኒ፣ ለተእሂል ፍገሪቱ እግል ትትርኤ ለደርሰው መታብዐት እግል ትግበእ እግሎም ወዶር ዋልዴን እግል ልዕቤ ትፋና። እተ ደንጎባ እባ ዳሕረው ለዳላ ፍገሪት ስንዓት ወበራመጅ ፈን ወጅግራ አምር ዓም ትቀደማ። መሕበር ወጠን ሸባብ ወደረሰ ኤረትርያ ሙዴርየት ባጽዕ ዲብ ሐልፈው ስስ ወርሕ 11 ጅንስ ምህናት እግል 976 ሸባብ ክምሰል አድረሰ ወሳይቁ ለሐብር። እት መዲነት ስነይ ለሸቁ ሸቃላ መእሰሳት ሕኩመት ወመሓብር ወጠን፣ ነዳፈት እንዴ አድመንከ ሕማማት እግል ልትከራዕ ኬዋ ነዳፈት ዲብ ሐረት እስብዳልየት ወደው። እተ ኬዋ ዝያድ 284 መቅደረት አዳም ክምሰል ሻረከት ለሐበረ መስኡል ጀብሀት ሸዕብየት እግል ዲሞቅራጥየት ወዐዳለት ዲበ ምዴርየት አሰይድ ዐብደልሐሚድ እስማዒል፣ ዲብ ሒን ከረም ለበቅላ አስዕር ወአቀጥፍ እግል ልትሸነክ ክምሰል ትነዘመት ሸርሐ። መስኡል እዳረት ወማልየት እስብዳልየት ስነይ አሰይድ ዮናስ ዮሐንስ እብ ጀሀቱ፣ መጥመጦር ለትገብእ ኬዋ ነዳፈት መጅተማዕ እብ ዓመት፣ ሸባብ ወሸቃለ ህዬ እብ ፍንቲት እብ ሰብ መቅደረት ለትትሀየብ ጎማት ወመምርሕ እግል ልተበዖ ትላከ። መሽተርከት ዲበ ሀበው ረአይ፣ ለልዓዴ ሕማማት እበ ቀለት ገበይ ወነዳፈት እግል ንክርዖ ሰበት እንቀድር፣ እብ ነቃስ ነዳፈት ለመጽእ ሕማማት እብ ዓመት፣ ጠጋዕ ህዬ እብ ፍንቲት እግል ልትሸነክ ኬዋ እግል ትተላለ አትፋቀደው። እሊ ክነ ዲብ እንቱ፣ ግረሕ ዓኢላት ሹሀዳእ ወጉድዓም ጀህት እብ ኬዋ እግል ልትዐጨድ በርናምጅ ክምሰል ሀላ ለበጽሐተነ ሐብሬ ተውሳክ አተመረት። ሐቆ እላ መትዓደይት ሙሲቀት ሐጫር ህዬ አኽባር ካርጅ። ርኢስ ውዘራእ እስራኤል ቤንያሚን ኔታንያሁ እት ቅጣዕ ቀዛ ለወድዩ ለክፍ ጥያራት ወአስለሐት ክቡድ እምባተት ናይለ ቅብላት ሐረከት ሐማስ ለወድዩ ህጁማት ክምሰልቱ አትአመረ። ውዛረት ድፋዕ እስራኤል ዲብ ዮም 10 ኦክቶበር እተ አፍገረቱ ሸሬሕ፣ ምስላ ቅጣዕ ለልትሓደድ ባካት ዲብ ሐን መራቀበት ክምሰል አቴቱ እንዴ ሐበረት፣ ዝያድ 1500 አንፋር ሐማስ ክምሰል ቀትለትመ አትአመረት። ምናተ ለውዛረት ዲብ ቀበት አርድ እስራኤል ገብእ ለህለ ደግሽ እበ ከስስ ለሀበቱ ሸሬሕ አለቡኒ። ሐማስ እብ ጀሀታ፣ ክል ቤት አብርያእ ለአመማ ለክፍ እስራኤል፣ ኦሮት ምና ጻብጠቶም ለህሌት እስራኤልይን እንዴ ቀትለት መርባታ ክምሰል ተአቀስን ሕዝርት ህሌት። ሐረከት ሐማስ ዲብ ዮም 7 ኦክቶበር ምን ቅጣዕ ቀዛ ለአትበገሰቱ እብ ጅንሱ ናይ ሰልፍ ላቱ ህጁም፣ ዝያድ 1000 እስራኤልይን መይቶ ዲብ ሀለው፣ እስራኤል እበ ወዴቱ ለክፍ አስክ እለ ህዬ ሐድ 900 ፍልስጢኒ ክምሰል ትቀተለው ተቃሪር ለሐብር። እምበል እሊ፣ ዲብ ዮም 9 ኦክቶበር ዲብ ግንራሪብ ምውዳቅ ጸሓይ ፍንጌ ቅዋት አምን እስራኤል ወፍልስጢንይን ስሉሓም እበ ቀንጸ ደግሽ፣ ምን ልውሕድ 17 ፍልስጢንይን ክምሰል ትቀተለው ወሐድ 300 ክምሰል ጃርሐው ትሸርሐ። እሊ ክነ ዲብ እንቱ፣ ለደግሽ ዲብ ክሉ ምግባይ ምፍጋር ጸሓይ እግል ኢልልዔ ሩስያ ዲብ ዮም 9 ኦክቶበር እተ አፍገረቱ ሸሬሕ ፈርሀተ ሻርሐት ህሌት። እግል ሀወኖት ለነዓር አስክ እላ ለትነሰአት ምስዳር ክም አለቡ ለአትዓገበት ሩስያ፣ ለሐርብ ሸክል መንጠቀት እግል ልጽበጥ ክምሰል ቀድርመ ሐዘረት። ሕኩመት ዲሞቅራጥየት ጅምሁርየት ኮንጎ፣ ድድ ሐሽም ስሉሕ ኤም 23 እግል ልጋብህ፣ ዲብ ዐዳ ለትፈረረ ቅዋት ድወል ምፍጋር ጸሓይ አፍሪቃ ዲብ አከዶት ሀደፉ ክምሰል ፈሽላ እንዴ ሸርሐት፣ አስክ ግርበት እላ ሰነት እግል ልፍገር ትላኬት። መነዝመት መጅልስ ቅራን ምፍጋር ጸሓይ አፍሪቃ ዲብ ሰነት 2022 በሀበቱ ቀራር፣ ምን ኡጋንዳ፣ ብሩንዲ፣ ግብለት ሱዳን ወኬንያ ለዳላ ቅዋት መንጠቀት ምን ወርሕ ኖቬምበር ሰነት 2022 ዲብ ምግብለ ደግሽ ላቱ አቅሊም ኪቡ ክምሰል አትፈረረት ልትአመር። ተሓልፈት ሰነት ዲብ ሉዋንዳ፣ አንጎላ፣ እባ ትበጽሐት እትፋቅየት ሰላም ኤም 23 ዘብጥ እግል ለብጥር፣ ጻብጡ ለሀለ አርድ ህዬ ምስል ኡጋንዳ ለልትሓደድ ድዋራት ምፍጋር ጸሓይ ዲሞቅራጥየት ጅምሁርየት ኮንጎ እግል ልፍገር ምኑ እትፉቅ ክምሰል ዐለ ልትአመር። ፈረንሳ፣ ዮም 10 ኦክቶበር ዲብ ኒጀር ፍሩር ለጸንሐ ዴሻ እግል ተአፍግር ክምሰል አንበተት፣ ሰብ ሰልጠት ሕኩመት ኒጀር እንዴ ዘክረየ ዔማታት አክባር ሸርሐየ። ሕኩመት ኒጀር ዲብ አፍገረቱ ሸሬሕ፣ እት አወላይት ደርበት ፈጊር ሐድ 1500 ለልትዋገም ዐሳክር ፈረንሳ ክምሰል ፈግረ ሐበረት። ፈረንሳ ምን ሕኩመት ወሸዐብ ኒጀር ሐቆ ለሳደፈያ መቃወማት ዴሻ ተአፈግር ክምሰል ህሌት ተቃሪር እት ለሐብር፣ ቀደም እላ ዲብ ዮም 27 ሴፕተምበር ሰፊራ እግል ተአፍግር ክምሰል ትቀሰበት ልትፈቀድ። ዐመልየት ፈጊር ዴሽ ዐዳ ምን ኒጀር አስክ ግርበት እላ ሰነት እግል ትትመም ክምሰልቱ ርኢስ ፈረንሳ ኢማኑኤል ማክሮን ክምሰል ሐበረ ልትዘከር። ኒጀር፣ አሰር ማሊ ወቡርኪና ፋሶ ዴሽ ፈረንሳ ምን አርዳ እግል ልፍገር አማውር ለሓለፈት ሳልሳይት ደውለት ምውዳቅ ጸሓይ አፍሪቃ ተ። አርእስ አኽባር እብ ድግማን። ርኢስ ሶማል ናይ ኤረትርያ ዝያረቱ አትመማ ወዐዱ አቅበላ። እት ምዴርየት ጋላ ነፍሒ ዐማር ሐርስ ፍገሪት ሰኔት ለሐቅቅ። እት አቅሊም ግብለት አትሓያስ ክዳማት እሕሳእያት ገብእ። እስራኤል ህጁማታ እት ቀዛ ክምሰል ልተላለ ተአክድ። ጅምሁርየት ኮንጎ ቅዋት ካርጅ ምን አራዲሃ እግል ልፍገሮ ትላኬት። ፈረንሳ ዲብ ኒጀር ፍሩር ለጸንሐ ዴሻ እግል ተአፍግር አንበተት። ሐይሳም መተቅብለትና አኽባር እብ ዓመት እትለ እቱማም ህሌና። ወአምስለ ታሪክ ለሀለ በራምጅ።